Baca begengseng rame-rame. Halo, adik-adik, dedara-dedara, alias bebalu-bebalu, mari kita bersama bergembira pada malam hari ini. Ojo! Mana gerangan saudara Ojo? Tadi rasa lama empuh aku, kudi-kudi, ulin dengan. Nani jaman teknologi. Leq Jepang sudah ngeraos, leq Malaysia taoq dengan ngeraos, perundingane leq dalem bale bau cenengah. Ini pampak kedua aja. Angkaq apa araq meton megenjak empuh aku? Coba, coba. Lamun nia pada sanggup leq paer ni, Ojo, semakin lama semakin manusia semakin banyak. Yang terbanyak itu adalah wanita atau perempuan. Apa sebab anggar dua nina dari mama? Allah Ta'ala punya keadilan. Mama bau maduq nina, laguq dengan nina ndeq kanggo maduq dengan mama, itulah keadilan. Kau boleh kawin satu, dua, tiga, empat, wa sulasa wa ruba, boleh, asal kau mampu dan berkuasa. No, laguq no julu. Nani pendidikan terbengkalai, meruan terbengkalai, mulai dengan perdes, peraturan desa, jangke kecamatan, jangke kabupaten. Nani wah araq tekena aran perda. Apa arti perda? Peraturan daerah. Ndeq kanggo dengan nina merariq leq bawaq umur 17 tahun. Kena sangsara, laguq nani lamun gitaq telik-telik. Kocet-kocet dengan nina wah rambutan. Wah rambutan, wah melen meaye. Melen seneng, melen demen. Laguq demen kesenangan itu harus dijagaq isiq peraturan. Ndaq merariq kodeq laloq, balen taun masih keset. Lamun kodeq laloq taoq da merariq, anak balen mayam belok bodoh, bodoh buntu. Kemiskinan pun akan bertambah. Lamun tiap merariq masih kodeq. Enggak balen taun masih emboq. Oh, terus, nah, kedua, ndaq merariq toaq laloq, endeq kanggo. Lamun toaq laloq merariq, laun anak taun susah. Pidan begaq ngone, niat bau pedaya tian, ampuq nia ini suruh kanak, mengakibatkan dengan toaq umur pun nia kesehatannya akan terganggu. Ini mana pemerintah ngaraq tekena aran peraturan daerah, jari lamun merariq di bawah umur dan kena tebui hukuman 5 tahun. Bui. Siwaq taun neh hukum. Hukum tiap main-main, dia nak percaya joraq pemerintah. Lamun dia bawa hukum, denda kepeng, satak seket atau 200 juta rupiah. Sekarang kita denda. Jangan lain-lain, jangan lain-lain, denda. Ya, jangan sama yang lain, aku ni ada taat peraturan pemerintah. Ada taat perda. Perda itu tidak main-main, dibuat, disahkan oleh anggota-anggota Dewan Perwakilan Daerah. No, tidak main-main. Ampun, kepala. Ndaq pada merariq kodeq. Apa ngat laguq? Ndaq jaga merariq kodeq. Setari ya ke belang mata. Dilara umur sebulan. Antara kuda belang. Tenang, tenang, tenang. Malam ku merariq, satu sodok alu paling batur. Terang saja opo, anta kayu belia berat. Ada tau-tau no. Merariq kodeq no hukum menyalahi perda. Kena hukuman, tidak main-main, ndeq bejoraq-joraq. Pemerintah mengadakan perda. Tedende kepeng 300 juta rupiah kance kurungan. Terkena bui siwaq taun. Anak sama bui. Percuma maiq semendaq lagu lain nganti siwaq taun. Anak pikir dalam-dalam. Oh, jari. Jari. Jari ape? Jari semerariq pas-pas. Lamun nine di atas umur 13 tahun, lamun mame 20 tahun, beruq maiq pengerase dengan jari penganten. No, ape arti penganten? Penganten asal kata pangan kance enten. Pangan mule maiq, teloan tenten saye maiq. Nah, ie makne penganten. Terus bebalu. Nah, lamun bebalu ndeq bau saling ajah. Saq nine bebel, saq mame bebel. Merariq sebulan, beseang. Jari bebalu. Makne bebalu no pade-pade bebel, pade-pade ndeq tao bace, ndeq bau saling ajah. Ie ampoq jari bebalu pade bebel. Tao aku kelebet lalo kemariq kance bebalu. Angkaq kebet kance bebalu ni perlu ajah ie. Ndeq bau kene a, a, i, i, u, e, e, l. Jari due. Nah, lamun dedare, lamun dedare kancem merariq, maraq misal sampi. Ngone ngajahan nenggale, beruq tao nenggale. No, jari kakaq bah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. No, manusia ini atau bebek? Ya kepenting baru mata nih baru. Dia kena kerembong ini. Kendepal pal kebeb. Lama kalau musala dan ketika lain dan penuh. La ilaha illallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. No, baik perkelana leq Lombok Timur, Lombok Tengah, Lombok Barat. Tumben kedait manusia leq atas belong bebek, leq bawaq belong manusia. Sekali-sekali le kena bebek. Sekali-sekali kena bebek. Nesu itu mata bisi gitu. La ilaha illallah. Syahadat. Selawat kita bacaan dulu amang kelai sama pergi ke jamang. Aja hilang. Kali-kali kena bebek. Syukur betul mata itu. Assalamualaikum. Lah, sili, ha? Tapi kau manusia kepala bebek sili. La ilaha illallah. Ah, jangan mulai kamu di luar saja sekolah lah. Saja sekolah. Tamat SMA, mereka dah tamat SMA. Apa tamatan? Minta kelas telu. Nah, ini Erwan ini alami bodoh. Bodoh. Tidak masuk dalam pola berencana. Sekolah-sekolah kelas telu, dong tamat SD, tamat SMP, tamat SMA. Apa saja pilih SY, STK, itu kata aja. Apa saja, jangan gila. Apa yang jangan? Lihat kebunku penuh dengan bunga, ada yang lima. Balonku ada tiga, kupegang lainan ya. Potong bebek angsa, masak di kuali, nona minta dansa, dansa empat kali. Apa lagu? Potong angsa. Nih, apa sekarang tuh? Apa itu? Potong angsa, masak di. Nih. Saya betul ini baru, ah. Potong. Angsa. Saya betul, bom terlirik. Perut saya lah ilaun. Dari sekali kerepet awak. Nyawa nenek mau anturan. Assalamualaikum. Nah, engkau bebek. Aku penyanyi. Salahan sekarang. Piaq nyanyian baru no. Anak-anak dewa di mendotar. Padi terus tembako. Lamun ndeq tembako ape daret? Anu, pare kebalik. Pare kebalik. Lueq kedit, eh, kedit, lah, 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 kedit. Kamu nyeloq, nyeloq, ah, bikin nyeloq, ah. Rurung doang, kamu nyeloq. Enggak nyeloq rurung. Ape kaken ie, lamun gabah te nyeloq rurung. Manuk, ape endah? Bebek. Yo, gerak bebek, gabah kaken bebek. Oh. Bebek. Ape-ape kaken lah. Manuk, ape endah? Jaran, ape endah? Ape kaken? Hah? Ape kaken? Manuk, ape endah? Itik. Itik bahasa Indonesia, bahasa Sasak ape? Nah. Kali-kali, bebek. Bebek. Bebek, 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 bebek. Ini pesiar-pesiar. Wah, berutang enak wah nih. Mati-mati wah nih. Bebek, bebek. Sekali-sekali. Bebek, bebek, bebek. Sekarang ya, sekali, bebek. Coba. Bebek. Ada yang unik kan, anu, ini sekolah-sekolah lah. Assalamualaikum. Aku ngebus, aku, wah. Kenapa lagi nih, Bang, pernah di balik, Bang, simpen pinjam, wah. Wah, mati wah, ngasah wah. Kan saq baruq no. Iya, aran. Mak Roy. Mak Roy aran baruq no. Oh. Ayo. Ada juga di luar, Allah. Wah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Datang ya ini tet nih. Apa, Rizek? Tengah kelongkat dengan ini piuran KB, seru au. Kembe. Jadi KB no macam-macam de, au, macam-macam. Araq kadu implan, araq kadu apa aran no, suntikan, araq kadu macam-macam. Mbe masang KB, kamu mbe masang KB? Aku leq bengkel. Yo, aku leq bengkel tu masang KB, cemel. Leq mbe no tu? Puskesmas araq, leq dokter araq. Tuh, dengar. Au, aku malah nge-KB, aku percaya diri. Yo, aku kan percaya diri. Au, aku semamaku bicara lalo KB. Leq poton kontong meno tepong ne. Yo, aku kan tepong. Au, peliak de anak nen tau berempoq. Teng meong. Lemaq lat, ndaq bae be tepong. Poton au, jari anak laut. Au. Jari, jari humbe? Jari lamun ku be-KB no, ku lalo joq dokter, ao. Tengah dah, ngendeng leq dokter. Implan, apa implan? Apa sekedar aran, apa aran suntikan, araq pil, araq macam-macam, apa-apa memilih. Saq penting ndaq, due lalu anak, due lalu anak, lembau si perintah, lembau si majah. Ye, saq jari salah jari jadi kakak. Jelas no? Ayo, pikir, Om Balon. Ingat pesan pemerintah, lebih baik dua anak. Tuh, mau dengar. Ayo. Ayo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, aku wah ke be-KB pirangan terus, permis. Dulu ke sini milih-milih. Aku lalo ke dokter lah. Udah bantu takut dokter. Oh, yang kebantu ya dokter. Au. Terus, nak ke mana ya be-KB? Tebe kesembung. Apa kesembung? Apa aran no? Aro nem tak. Iya, dah kondom. Oh, au, kondom tebe. Tentu tebe kedua olah serusi. Ngone, ngone lah ya keburuk. Tepuk mau tidak itu sana ya dulu. Lah iya menjari bisa lah yang ngone no. Ambil aku tajak si dokter. Nah, jari ane badaq batu seluruh desa leq Kabupaten Lombok Timur, ndeqne leq Rensing doang, leq seluruh Kabupaten Lombok Timur entan diterapkan yang namanya perda atau peraturan daerah. Lamun apapun juga alasannya kawin dengan di bawah umur, harus kena sanksi denda, kanje kepeng, kanje budi. No, ya. Oh, aku lamun melari bawah umur, tak lebih alasan tidak diperlenggakan, tidak boleh. Tidak boleh, boleh. Awang sisan handikan ya. Yang rada tangkil bari paseban. Ya, handika dira wong aku. Jayengrane kangkil mari paseban. Kumpulin jai gading para manca mantri hulubalang. Kakang Raden Umar Maye. Oh, oh. Lunasa. Napi wilih dekaji bebanding. Eparga dekaji niki daweq. Sumari metu mari paseban, Kakang Umar Maye. Daweq kaji ngantul. Tapi kemar maju tawa. Daging aturan di pungkur kaji melingkir dan tawa. Halo. Hakikat wong kaya ngarang. Kaji lunas nukir. Awinan kaji sampuna. Sedai surah manuh ngaulir bawa cukur. Gawe hak. Aja pamajuan lumrah. Muga-muga nih nurek yang baca matur rumateng hyang Kiai Raden Maktal, Satria Alabani Ungu Akraharja Pamajuan Lu Sapangaru. Lungguan aja ngabsah. Iya lagi tukaran aja ngabsah negara. Oh, pernah biru payung yang Ampun, ada nugraha muka tan kena baya. Anak dan Romi, atur dangin seromboh. Aji sama waduh. Oh, sama. Amane punduk muka tang bener bayi. Jauh dari pandang sama kau. Tampamus, tampamus. Lungguh sareng aja sama Yoyo. Muka-muka tangkar baja, jauh mana sama kau ya. Aduh, Selandir aja pamayu, aduh, lungguh parang sejajar. Jauh, siapa maling? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Agung. Kaji nunas nugraha. Endaq bae seneng kaji ngandaq lebih lengan telu. Dengan dua bae sampun mengke. Pes, pes, kau panakawan. Ya, lungguh akna parang sejaya-jaya raja pamayu, aduh. Alhamdulillah rabbil alamin. Mudah-mudahan rakyat dekaji tetap adil makmur, jauh penyakit, apalagi roga corona. Jauh-jauh langan. Alhamdulillah. Aduh. Assalamualaikum ya Amirul Mukminin. Ya kaji nunas nugraha. Ndaq bae kaji kenaq penyakit roga saq aran corona. Selapuq bis pada sengsara, petani sengsara, dengan meken sengsara, sampun sengsara makin tawa. Apa bahasa aku masyarakat, saq aran corona masyarakat nyebut-nyebut. Dawa, mudahan aman. Sing tau saq rakyat kaji bangkit kembali. Karena kawing hak. Kalau mudahan mate corona. Kaji mudah-mudahan mate lah. Ya, mate nani mate. Ya kaji di luar seroke. Mudahan kaji ndai rahayu. Inaq amaq kaji lain ino ajah kaji ngaji sembahyang. Kaya kebotoh maksiat tua. Mudahan kaya inaq amaq ketepapak dari neraka jahanam. Mudahan anak kawan kaji kawing akna mangdaning rahayu para kawan. Amin ya rabbal alamin. Mudahan kaji termasuk orang-orang yang baik, termasuk orang-orang yang tidak memperhatikan agama. Mudah-mudahan kaji ada kaji tobat, syukur alhamdulillah. Amin ya rabbal alamin. Panjang umur, murah rezeki. Tatkala nilai Wong Agung Jayengrane tangkil mare paseban. Mari wabingking ira Raden Arya Humarmaya. Ana tempel katangan kan ngiring handika Wong Agung. Lah, lari sangarung, roro, sangareger rawo, ya lui. Ujer, liler, dendangis. Sing selara, sing sepat, hidup mandare abang. Iya, Pangeran. Kakang Raden Humarmaya. Nunasa. Tapi wilayah dekaji memanik satu kaji. Sambangin akna kaula bala manira parang. Kaula bala dekaji nira araq masih mejan di mangan awak. Keamanan aman. Yang mangkana sambangin akna. Lamun iki perintah dekaji, kaji ora pamit. Kaji sambang kaula dekaji.